Kitabu cha Danieli, mlyango ni wa 8. Danieli anaona maono ga ng'ondzi na mbuzi. Kahi za mwaka wa hahu wa uthawali wa Belishaza, mimi Danieli nikiona maono, mbali na gago maono ga kwandza. Mimi were ni kahi za mudzi mubomu wa Susa, urio kahi za jimbo ra Elamu. Kuko maono nikidzona nidzaima k'anda-k'anda za muho wa Ulai. Nikinula matso nikiona thurume iimire k'anda-k'anda ya uwo muho. Thurume iyo were ina pembe mbiri nyire, ela lumwenga were ni lure zaidhi, nalo lwambola bada ya luryahu lungine. Nikiona iyo thurume inakukuma kwa nguvu, kwenda luhande lwa mutserero wa dzuwa, na lwa kwa vuri, na lwa kwa mwaka. K'ahana nyama aredima kurungarara mbereze, kidza k'ahana mut'u aredima kuzichimbira nguvuze. Iye wahenda zho arizhoona ni karakara na akidzilika. Rihokala nichere ninaaza, lola, hachambola ndhenge kula mutserero wa dzuwa, ikidza malo dzulu-dzulu, hasiho kuguta ts'i, ikiikingama intsi yosi. Yo ndhenge were ina lupembe lumwenga lubomu sana kahi-kahi za matsoge. Ikiidzirira yo thurume ya pembe mbiri, iriyokala nidzaiona iimire k'anda-k'anda ya muho, ikiishambulia na nguvuze zosi. Nikiona inasongerera yo thurume kwa k'oro, ikipiga na ikiibanda zo pembeze mbiri. Yo thurume k'aikala na nguvu za kuizulia, kidza ikigwa ts'i ikizhogwa-zhogwa. Hat'u hao be k'ahakalire na mut'u wa kuiokola kulana na wadimiwe. Gonya yo ndhenge ikidzilika zhomu, ela nguvuze zirihofika mwisho kamare, luryahu lupembe lubomu lukibandika. Hat'uhe hakimera pembe nne bomu, zirizomera kwenda pande nne za p'eho za mulunguni. Lupembe lumwenga kahi za zo pembe bomu lukimera kapembe kamwenga, karikokula na kukala lupembe lubomu zhomu, kwenda luhande lwa kwa vuri na luhande lwa mwombolero wa dzuwa, na luhande lwa iryahu intsi mbidzo. Lwakula zhomu hatha lukifikira zhumbe zha mulunguni, lukigwaga sehemu ya zo nyenyezi, na lukizhoga-zhoga. Lukidzilika mbere za mubomu wa zhumbe zha mulunguni, lukipiga marufuku sadaka za kuocha, ambazo mubomu wa zhumbe zha mulunguni were akimbozerwa kila siku, na kurihenda kolo hekalure. Zho zhumbe zha mulunguni vikiikwa ts'ini ya mamulaka ga kwakwe, haunga na sadaka za kuocha na za kila siku, kwa ut'u wa uasi, na uwo ujeri ukitsufwa. Lukiusa ibada ya jeri, kila kit'u lurichotengeza chafaulu. Gonya nikisikira mueri mumwenga ananena, na mueri mungine akimuza yuyahu ariyekala ananena akimwamba, "Vidze go maono ga kuhusu sadaka ya kuocha ya kila siku, na uasi utsukizao, na kumbozwa kwa hat'u aeri, na zhumbe zha mulunguni vindizhozhogwa-zhogwa, gandenderera kwa muda wani?" Akinamba, "Vindakala siku 2,300, madzacha na dzulo. Gonya hoho hat'u aeri handatsuswa kaheri." Mimi Danieli, nirihokala nidzaona maono gaga, na nirihokala najeza nimanye, lola mbere zangu hakirungarara mut'u here mwanadamu. Nikisikira sauti ya mut'u kahi za muho wa Ulai, ikiha, "Gabrieli, mwambire yuyu mut'u mana ya go maono." Bahi akinisongerera ho nirihokala nidzaima. Arihohenda vizho nichangirwa ni woga, nikigwa na kwa uso, ela iye akinambira, "Elewa h'ewe mwana wa mudamu, kwamba go maono ni ga wakathi wa mwisho." Arihokala achere kunena nami, nikigwirwa ni usindzizi wa fungo. Nikilala na kwa uso, ela iye akinigwira, akinirungaraza, akiamba, "Lola, ndakumanyisa maut'u gandigokala wakathi wa k'oro, kwa kukala go maono ganahusu wakathi wa mwisho uriwopangwa. Yo thurume uriyoona ina pembe mbiri be ni muthawali wa Medi na muthawali wa Pashia. Yo ndhenge ni muthawali wa Uyunani. Luryahu lupembe lubomu kahi-kahi ya matso ga ndhenge ndiye muthawali wa kwandza. Lo lupembe lurilobandwa ambalo hat'uhe hamera pembe nne, be ni thawali nne zindizorungarara kula taifa riri, ela k'azindakala na nguvu here wo uthawali wa kwandza. Kisha kahi za mwisho wa kuthawala kwao, mahendao dhambi mandihokala madzakola, andambola muthawali wa uso mukali, amanyaye mafumbo. Muthawali yuyo andakala na nguvu kamuna, naye andanonga-nonga zha kwangalaza. Kidza gosi agahendago gandaloka. Ye andangamiza at'u enye nguvu na aeri a Mulungu. Kwa ujanjawe andauhenda ulongo uenderere, kidza andadzilika. Ye andangamiza at'u anji bila kuambira kimbere, kidza andamala kuheha na mubomu wa abomu, ela andanongwa-nongwa hasiho kuhumira nguvu za mut'u. Go maono ga madzacha na dzulo gadzigonenwa ni ga ujeri, ela uwe ganyamale, kwa kukala gandakala bada ya miaka minji." Mimi Danieli nangang'wa ni p'umuzi, kidza nikikala mukongo kwa siku za kiuthala. Nirihohola, nauka nichenderera na shuhuli za muthawali, ela go maono ganangalaza, nami sigamanyire manaye.